السلام علیکم ٹاٹھیو بچو، أسۍ چھِ کٲشرِ پٲٹھۍ ہُنٛد سبق پران۔ کٔشیٖرِ ہٕنٛز کینٛہہ پرٛانہِ عمارژٕ تہٕ آز چھُ اَسہِ اَتھ چھُ وۄنۍ واریاہ سوال اَسہِ کَرٕنۍ۔ آز کَرو أسۍ یِمَن عنوانَن تحت، لیکھِو پانٛژھ پانٛژھ جُملہٕ۔ پانڈو لٔر تہٕ خانقاہِ مولا۔ گۄڈٕ لیکھو أسۍ پانڈو لٔر۔ مارتنڈ مندرس چھِ عام پٲٹھۍ پانڈو لٔر ونان۔ یہِ اوس پانڈو راز رام دیون تعمیٖر کرنومُت، تعمیٖر کرناوُن گوٚو بناونومُت۔ ترٛیٚیِم گوٚو، مندرٕچ پُرنہِ ہُنٛد کھجر چھُ 410 فُٹ تہٕ زیچھر چھُ 220 فُٹ۔ یِم پانڈو لرِ چھِ انجینئرنگ تہٕ وۄستٲدی ہُنٛد کمال۔ اَمیُک بام اوس گُنبد ہیوٗ۔ اَمہِ پتہٕ گوٚو دوٚیِم خانقاہِ مولا۔ یہِ خانقاہ چھُ سرینگرس منٛز زٲنہٕ کدل تہٕ فتح کدلس درمیان ویٚتھِ ہٕنٛدِس دٔچھنِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ۔ ویٚتھ گوٚو دٔریاے جہلم۔ اَمِچ بُنیاد، بُنیاد گوٚو کٕن، آو اَمیُک دِنہٕ حضرت امیر کبیر میر علی ہمدانی سٕنٛدِس فرزند حضرت میر محمد ہمدانی سٕنٛدِ دٔسۍ ترٛاونہٕ۔ خانقاہ مولاہٕچ اصل عمارت چھِ مربع۔ اَمِکۍ دارِ دروازٕ چھِ ہَچہِ کامہِ ہٕنٛدۍ بہتریٖن نموٗنہٕ۔ خانقاہ مولا چہِ مسجد چھِ سۄنہٕ میٖلہِ سۭتۍ قرآن شریفٕکۍ آیت لیکھِتھ۔ ٹاٹھیو بچو، تُہۍ لیکھِو یِم زٕ، یِمن عنوانن تحت پانٛژھ پانٛژھ جملہٕ، پانڈو لٔر تہٕ خانقاہ مولا۔ لیکھِو پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ تہٕ پتہٕ کرو أسۍ پگاہ باقی سوال۔ بیٚیہِ دِمہٕ بہٕ اَکہِ لٹہِ یِمن تۄہہِ بیٛاکھ تعلیٖم۔ پانڈو لٔر، مارتنڈ مندرس چھِ عام پٲٹھۍ پانڈو لٔر ونان۔ یہِ اوس پانڈو راز رام دیون تعمیٖر کرنومُت۔ مندرٕچ پُرن۔ پُرن گٔے سُہ جاے ییٚتٮ۪تھ أسۍ بناوو کینٛہہ۔ ہُنٛد کھجر چھُ 410 فُٹ تہٕ زیچھر 220 فُٹ۔ یِم پانڈو لرِ چھِ انجینئرنگ تہٕ وۄستٲدی ہُنٛد کمال۔ کیازِ اَسہِ پوٚر راتھ تہِ لیسنس منٛز، بجہِ بجہِ کنہِ، بٔڑۍ بٔڑۍ شل کِتھ کٔنۍ چھِکھ کھٲلمٕتۍ تہٕ رلٲومٕتۍ۔ اَمیُک بام اوس گُنبد ہیوٗ۔ خانقاہ مولا۔ یہِ خانقاہ چھُ سرینگرس منٛز زٲنہٕ کدل تہٕ فتح کدلس درمیان ویٚتھِ ہٕنٛدِس دٔچھنِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ۔ اَمِچ بُنیاد آیہِ حضرت امیر کبیر میر علی ہمدانی رحمت اللہ سٕنٛدِس فرزند حضرت میر محمد ہمدانی رحمت اللہ سٕنٛدِ دٔسۍ ترٛاونہٕ۔ خانقاہ مولاہٕچ اصل عمارت چھِ مربع۔ اَمِکۍ دارِ دروازٕ چھِ ہَچہِ کامہِ ہٕنٛدۍ بہتریٖن نموٗنہٕ۔ خانقاہ مولا چہِ مسجد چھِ سۄنہٕ میٖلہِ سۭتۍ قرآن شریفٕکۍ آیت لیکھِتھ۔